Yin junjun ti'ej mayab' kajan ek' syaxilal yul yib'an q'inal, heb' cham witz, ab'elom a'ej. Yin junjun ti'ej mayab' chilchaj ok spixan heb' jichmam, sb'it heb' xal ko chikay k'al snab'al heb' tol k'am chi k'ayiloq. A' Skonob'al Ti'ej Q'anjob'al yet K'ulb'il Yol Twitz Paxil, chaq' jun awteb'al b'ay konob' Q'anjob'al yet chi q'inlelay sk'ual sti' akaw ajkonob' yul konob' Xeq'aq'. B'aytal hoq pojlay el nab'alej yib'an sk'ual sti' akaw ajkonob' yuj heb' aj nab'alej chi tit ok b'ay konob' Xeq'aq' k'al yul konob' Yichk'ox. Tzeb'ach xin, ul ab'ej, tz'ib'ej, q'inlej k'apax jetoq. Yujtol junjun ti'ej mayab' yowalil ocheb'il yillay ajoq k'al yallayi. Hoq yi' sb'a yet 20 sway xajaw febrero yul ab'il ti' b'ay yin heb' konob' Yichk'ox, hoq cha el yich yet a las 7:30 yet q'inib'alil masanta k'al a la 1 yet lajwi chuman. Chach jechb'anej, yujwal tyoxh.